Egurupu loka da iswamak luisikete itogoi kanuka da aitiji isiru lu da eutasi da aikor eimidi nesi da apotu kidiata toni oyapesi loka RDC kobalas da ebe ayaŋai ikitaparat nelala noi komam da itacitai kesi isirigin. Joel Okello nepepe kede ikeupaupak lu da edolete 30, kesi da apotu kikeuta akece aŋurian kobalas da ebe ayaŋai ikwa apak na edoli elap ediopet kere komam da etacitai kesi isirigin lu da esumunikitai kesi ekaulo naka adaun aitutuorio. Isirigin lu edolete ilukumin akwatat keda akaisaŋuna nukany kesi da ekotos iswamak kanuka da atacia ibanyai kede igaraman ice da lu egitigita. Watimo training do yamno abo oudo omi wa siriki me ikigali ni konyo. Do jo oko struggling, mogo kwakwa jamini, mogo iko kopakopa jamini. Oko geo tic ceŋ ki kodi, oyamno abe bute do omio ŋore, oyaŋa ba oyaro culo wu ceŋ are. Do ceŋ are do oko bedo do yamno abuli, ceŋ are, ceŋ are, ceŋ are. Oko bedo do likame da ateni moro me tic. Obe CFO be nyo paka site supervisor do oko weko wan do oko doŋ kenwa. Gi omio do wan oko bino kan do adoko rac lono. Do kame ceŋ are ame gin iyamo go otiek di pwodi likame gin imio wan sente. Wan do koro moyo acem otwero tuno kede paka but gi kan. Miero gin iyame wan kop me ateni do. Ka li imio wa sente, me wek wan onene pone me konyo miere wa. Amito sente mia tol kany ape yot adwe aciel ma atedo kede jo go. Jo ma Oweso tie amito bino coko jami na ma atio kede, ama atie adire kede gi. Ayam ne gi ba oudo kot pi oudo ayam na be okoto ceŋ kany. Odato ceŋ kany missing. Omio aŋo do abino kane. Kosodi le raida ediopet kotoma otuŋa lu erucoete akiro nu ikamana keda aisik itogoi, Charles Elamu, ŋes ebala da ebe toni kes da iswamak luka adoketait na kokuju, kes mam ber edumutos isirigin naarai mam ber apugan ijukunit. Then the money that they're supposed to get for the training at the sub-county, that is 5 days, they have not gotten a coin. Then the last bit of the money they're supposed to get is now for this implementation. The promises we gave you actually was what we are thinking that would actually what? Be able to meet within that period. Konye RDC loko district loko Kaberamaido, Haji Ramadhan Walugembe, ekaulo naka adumun ituŋa lu kotoma oyapesi ke, ŋes da abu kopedo aroro kede aiworoun iŋarenok luko district atipet oyapesi ke kanuka da aboŋonokin aŋurian na da ejai. Somebody was telling me that one of your person was arrested. He has done nothing. There's no reason for arresting him. You get? Konye apolokiton ajaanakinut loko district loko Kaberamaido, John Stephen Kasada, ŋes abala da ebe ationis nes ejai kotoma ainapeta nu isipoit apugan tetekeny etupio kanuka da atacain luce isirigin. So this is the reason why government has put in place the issue of e-cash. Nobody should receive direct money, most especially for these allowances. But you should get it via your phone. Other than for the service provider, those again also we are being told again also to have, if they have supplier numbers, what, what, so that also the money can be put there. But for such a small project like this one, which can take a short time, I don't think we can get a service provider and get a supplier number. Itemwan iuni ko Kaberamaido kimoriaritos Aperkira, Okile nepepe kede Kobulubulu kes da eutasi aitolot akirot naka da aisik itogoi kanuka da aitijia isiru lu eyaunete eimidi. Michael Onyinge, TV East, ko Kaberamaido District.